One, two, one, two, one, two. Mati, telefonen aja mata, betul? Ya, betul. Lapar. Lapar. Ora vaya o ros o des. Vaya ora ros. Dia. Weh, commitment.